Hunanzam zaari fo hane, Isa huru ka ŋwa Farisiyeŋey jine boro fo hugo ra. Borey kaŋ go noodin ga hanse k'a korosi. Nga ne, aru fo go a jine kaŋ wirci bara a ga kaŋ g'a funsandi. Isa šelaŋ ašariya baykey nda Farisiyeŋey se ka ne: A ga bisa hunanzam zaaro hane boro ma wircikoyni no baani, wala a si bisa? I dangay. Isa na aro di, a n'a no baani k'a naŋ a ma koy. Wo banda ga, a ne i se: May ti bora war ra kaŋ nda izo wala nga hawo kaŋ day ra, a s'a kaa dogo din da, ba nda hunanzam zaari hane no? I mana hin k'a zaabi nda baffo. Isa ga di kaŋ hoyandikey go ma jine gorodogey ceeci, a šelaŋ i se nda filla yaasayante. A ne i se: Nda boro na ni ce hiijay hoyandi ra, ma kaa ka ŋwa, ma si koy goro jine here dogey ra, zama a ga hin ka te hoyandikaw fo go no kaŋ bisa ni. De bora kaŋ na ni nda a kulu ce ma kaa ka ne ma ne: Bora wo no dogo. N'ga haw ka koy goro gorodogey kulu ikokoranta ra. Amma nda boro na ni hoyandi, ni ma hima ka koy goro gorodo kokoranta ra. Nga ra, nda bora kaŋ na ni hoyandi kaa, a ga ne ma ne: Ay cero, kaa ka goro jine. Wo ga te ma ne beeray borey kulu jine kaŋ go ni bande ŋwa dogo ra. Zama boro kulu kaŋ na nga boŋ jer ga ye ganda, boro kaŋ na nga boŋ yeeti ganda ga jerandi. Isa ne bora kaŋ n'a hoyandi se: Nda ni na cirkosay wala hawray te ka borey ŋandi, ma si ciya ni cerey, wala ni armey, wala ni boro maaney, wala taalamey kaŋ gonda haya se. Zama ngi, i ga hin ka ni hoyandi ka haya bana kaŋ n'a te i se. Amma nda n'ga hoyandi te, ciya miskiiney nda boro jarawey nda bongey nda danawey se. Wo ra, n'ga du gomni, zama i sinda k'a yeeti ni ga. Irkoy g'a yeeti ma ne hano hane kaŋ boro šerrantey ga tun. Kaŋ hoyandikaw fo maa šenney wey, a ne: Bora du gomni kaŋ ga ŋwaayaŋ ŋwa Irkoy laama ra. Isa ne a se: Aru fo na hawray beeri te kaŋ ra a na boro boobo ce i ma kaa ka ŋwa. Waato kaŋ hawra waato to, a na nga tamo samba a ma ne borey kaŋ a g'i ŋandi se: Wa kaa, hayey kulu soolu ka ben. I kulu sintin ka addalil no kaŋ se ngi si hin ka kaa. Boro jina ne a se: Faari no ay n'a day, a tilas ya koy di a. Ay g'a wiri ni ga, ma alhaanan ya ne, ay si hin ka kaa. Afo mo ne: Yaaru hinka-hinka hala iggu no ay n'i day, ya mma koy i sii. Ay g'a wiri ni ga, ma alhaanan ya ne, ay si hin ka kaa. Afo mo ne: Ay hiija ka te, wo se ay si hin ka kaa. Waato kaŋ tamo ye kate, a na hayey har nga koyo se. Hugo koyo futu, de a ne nga tamo se: Fatta nda cahãyaŋ ka koy koyra farrey nda nga lolowey ra, ma miskiiney nda boro jarawey nda danawey nda bongey daŋ kate ne ra. Alwaati kayna banda ga, tamo ne a se: Ay koyo, yaamaro kaŋ n'a no teendi, amma hala sohõ do cindi. Tamo koyo ne a se: Koy fondawey nda kaley bande, ma borey gaabi i ma kaa ka huru, hala ay hugo ma to. Haya kaŋ se ay ga war bayrandi, arey din kaŋ ay jin k'i ce, ba ngi affo s'ay hawra taba. Han fo, aljama beeri hanga Isa ka koy. A bere i here ka ne i se: Boro kaŋ kaa ay do, de a man'ay daŋ nga baaba nda nga ɲa nda wando nda nga zankey nda armey nda woymey jine, a man'ay daŋ mo nga boŋ hundo jine, bora si hin ka te ay taalibi. Boro kulu kaŋ mana nga kanjandi bundo jeeje ka hang'ay bande si hin ka te ay taalibi. War ra, may ti bora kaŋ, nda a ga ba nga ma sooro hugu kuku cin, si goro jina ka hayey laasaabu kaŋ ga huru a ra, ka di wala nga gonda hini kaŋ g'a benandi? Nda manti wo, nda a na asaaso kaa, amma a mongu ka cinaro benandi, boro kaŋ di a kulu g'a kasi-kasi ka ne: Bora wo sintin ka cina, amma a mana hin k'a benandi. Wala mo, may ti kokoyo kaŋ ga koy kokoy fo wangu, nda a mana goro jina ka laasaabu wala nda aru 10000, nga ga hin ka wango kubay kaŋ go kaa nga ga nda boro 20000? Nda a si hin, za a mana man nga, no a ga boro samba a do ka alaafiya wiri a ga. Taka din da war ra, boro kulu kaŋ mana haya kulu kaŋ go maaɲo ga naŋ si hin ka te ay taalibi. Ciiri ga boori, amma nda ciiri taar, macin nda boro g'a no tembe? A si labo nafa, a si faaro birjo nafa, a mma warrandi taray. Boro kaŋ gonda haŋa ka maa, ma haŋa jer.